Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam sahabat budaya, sanak saudaro di salingka ranah Minang. Baitu pulo dunsanak kami nan ado di parantauan. Alhamdulillah, malam kini kito bisa malanjuikkan pambahasan kito satantang patatah patitih alam Minangkabau, ya. Dan tantunyo kito tatap basamo narasumber kito nan dak asiang lai bagi dunsanak sadonyo dan bagi budayawan Sumatera Barat, ya, yaitu Mak Katik. Namo ketek beliau Musra Dahrizal Katik Rajo Mangkuto, gala beliau. Nah, dan alhamdulillah, beliau lah tasambuang basamo kami di Zoom, ya, di link Zoom, dan kami cubo manyapo beliau sabalun kito mulai acara ko, dunsanak. Dan sabalumnyo, ambo sampaikan pulo ka dunsanak sadonyo, bahaso saparati sarupo biaso, dunsanak beko bisa bagabuang nan ingin mananggapi ataupun batanyo ka Mak Katik, silahkan malalui duo line telepon kito, baiak di 0751 812414, maupun malalui 0811 6609240. Molah kito sapo Mak Katik, dan dunsanak bisa pulo manonton di live streaming Pro 4 RRI Padang, ya, channel YouTube live streaming Pro 4 RRI Padang. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mak. Selamat malam, Mak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ai, malai badagok badantang je suaro Mak. Lai, ya. Tapi Amak minta maaf, yo. Ah, biaso. Sudah maghrib tadi, babaelo, bagolek-golek, kalau. Kiro takijau, ya, Mak. Iyo, rencana kan, dek karano lai di Padang, awak kan, iya, Amak ka datang ka studio. Iyo, bana, Mak. Tapi jo surang sudah sambayang tu, lalu, wah, tepar dibuek, ya. Ndak apa. Yang penting anak mamak masih bisa. Iyo tu. Minta maaf, baju seenaknyo sajo, dek karano jo ko lalok, lah buru-buru menyiapkan sesuatu. Jadi, Mak, baju tapi, ndak tapi batarapi, Mak. Kupiah nan lakek di ateh ko lah manandokan, Mak. Iyolah. Iyolah, Mak, malam kini ko, kalau minggu kapatang, duo minggu baturuik-turuik lah kito bahas tantang adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah, minggu-minggu barikuiknyo, syarak mangato adat mamakai. Nampaknyo malam kini kito masih di kato pusako utama Minangkabau sajo, Mak. Kini kito cubo buka nan utamo bana, Mak. Nan apal bana dek urang, baiak nan di dalam ranah Minang ko maupun di lua pun urang tahu, yaitu alam takambang jadi guru. Wah, ndak tangguang-tangguang kaji kito malam kini, Mak. Iyo, jadi, dari banyak buku, ya, tamasuak Profesor Nasrun, ya. Itu manulih, iko ko ndak bisa diganggu gugat. Iya, iya, iya. Induak dari filosofi Minangkabau itu adalah alam takambang jadi guru. Kato beliau, di dalam barih-barih di bawah, kito tu harus baraja kapado alam. Baraja kapado alam tu, ya, untuak dipakai jo untuak indak dipakai. Oh, baitu, Mak, ya. Ndak dipakai, iya, samo, Mak, ya. Iya. Untuak dipakai, untuak indak dipakai bagai. Iya. Umpamonyo, nan untuak indak dipakai. Iya. Sipaik sarupo roda kilang baputa balain arah, nama nan lalu di tiuahnyo. Kalau niniak mamak jo ulama lah bantuak roda kilang nan nyo baputa balawan arah, nama nan lalu di tiuahnyo. Lalu tabu nyo bae, lalu tibo arau masiak nyo bae, jo indak nyo piliah makan doh. Iya. Jadi itu jan dipakai gitu. Iya, jadi contoh untuak ditinggakan. Kalau lah sarupo roda kilang niniak mamak jo ulamanyo, jo mantinyo, abih awak. Iya, iya. Jadi, babaliak awak sabanta dulu, Mak. Ka kato pusako ko, Mak. Alam takambang jadi guru, kan gitu, Mak? Iya, iya. Langsung tadi tabuka dek Mak, ternyata jadi guru ko manjadi contoh gitu, Mak, ya? Iya, contoh. Ka diambil contoh. Hanyo ado lo pituah di ateh. Kasuri tuladan kain, kacupak tuladan batuang. Ambiak contoh ka nan sudah, caliak tuah ka nan manang. Iyo, iyo, iyo. Itu pandahuluan itu, Mak, ya? Iya. Alam takambang jadi guru. Itu sambuang, ya? Alam takambang jadi guru. Nah, lah langsuang tadi ado contoh ko duo. Ado contoh nan bisa dipakai, nan ka dipakai, ado nan ka ditinggaan kan, Mak, ya. Iya, iya. Nah, sabalun kito ka sinan, Mak, kito caliak dari awal bana, Mak, kalau bisa. Partamo, kato pusako ko, Mak, sia ko nan mangaluan partamo kali, Mak, alam takambang jadi guru ko? Kalau awak merujuk di urangnyo, itu kan agak sulit. Ima. Karano nan tuonyo Datuak Suri Dirajo. Sasuai jo nan awak baco minggu lampau, jarajak di Indogiri, baringin di Balai Gadang. Takalo adaik ka badiri di Pariangan Balai Rong Panjang. Itu nan tuo sakali di situ Datuak Suri Dirajo. Datuak Bandaro Kayo, Datuak Maharajo Basa, Parpatiah Nan Sabatang jo Katumangguangan. Tambah 17 lai pangulu arah ka Limo Kaum jo Pariangan Padang Panjang itu. Beliau yang merumuskan itu yang disabuik adaik Sabatang Panjang. Awak iduik basuku-suku. Awak iduik berkaum komunal, bamamak, bakamanakan. Awak iduik banagari. Mangko buliah banamo nagari, ado labuah, ado tapian, ado jirek, balai-balai, ado surau, ado musajik. Itu adaik Sabatang Panjang. Ndak adaik salingka nagari tu doh nan maaturnyo. Iyo, iyo. Ah, kito basuku-suku, nagari tu baampek suku, sasuai lo jo pitua diagiahnyo. Anggari mangarek kuku, pangarek pisau sirawik, dikarek pangga tuonyo. Nagari baampek suku, suku nan babuah paruik, kampuang nan baanyo tuonyo. Jadi ado aturan adaik-adaik Sabatang Panjang itu. Nah, berarti di Balai Rong ko lah dikaluakan apo ko, Mak? Iya, Alam Takambang jadi guru. Iya. Alam Takambang jadi guru ko? Ah, iya, sapakatlah baliau di situ bahwa induak dari pitua itu adalah Alam Takambang jadi guru. Mak, sabanta, Mak. Amak acok mangatokan di Balai Rong ko, Mak, ado Datuak Suri Dirajo, Datuak Bandaro Kuniang, ya, Mak, ya. Kemudian Bandaro Kayo, ya. Datuak Bandaro Kayo, Datuak Parpatiah Nan Sabatang, jo Datuak Katumangguangan, jo 17 pangulu nan lainnyo, kan tu, Mak? Iya, iya. Itu tu, Mak, maaf, Mak, kalau dikecekan apo kini, Mak, dikecekan kini acara, itu tu memang sangajo bakumpua baliau tu di katiko itu untuk tujuan, Mak, gitu. Ah, iko kan kadang-kadang awak bukan, apo ya. Oh, kalau ado pambantah dek kawan-kawan, awak ndak lo tungga paham awak dah. Di amak kan dasar perguruan. Itu dulu. Jadi kalau sasek amak namuah lo suruik. Iya, iya. Nan amak temukan dari urang gaek amak, baliau Datuak Bandaro Kayo nan lah mati, nan kini konon lah digantikan oleh Datuak Bandaro Kayo sebagai urang LKAM Sumbar, kabanyo kini amak lum pernah basobok. Dari beliau amak tahu bahwa suku didirikan di Pariangan itu 22. Ah, nan 22 tadi lah pangulu tu diagiah gala sakali, diagiah apo. Ah, iko urang nan manyusun setelah salasai pandirian suku 22 kali 2 satiok luhak, setelah bardiri lo Basa Ampek Balai. Nan dikatokan adaik Sabatang Panjang itu sah dahulunyo Tuan Kadi di Padang Gantiang, tercatat di Bandaro di Sumaniak, tersimpan secara baik, lapeh ka Tuan Titah di Sungai Tarab, mako balarian titah ka bawah ka Saruaso, kapalo sagalo pakarajaan, Indomo di Saruaso, bawa manurun ka Saruaso. Alam Takambang jadi gurunyo, antaro Sungai Tarab jo Saruaso tu manurun tu. Jadi, ndak bisa dipakai manurun ka Solok Bio-Bio doh, atau manurun ka Ampek Koto, walaupun O jo ujuangnyo. Jadi, itu pun apo pun nan awak baco, tetap rujukannyo ka adaik Sabatang Panjang, jo ka Alam Takambang jadi guru. Oh, bak nan tu ni. Turunan dari itu beko, baru ado ketika pangulu lah dibentuk per nagari, baru ado adaik-adaik salingka nagari gitu. Jadi, Mak, baliau nan barampek ko, baliau Datuak-Datuak nan barampek ko ditambah jo 17 pangulu nan lain tu, Mak, di Balai Rong Panjang ko, itu batamu mereka tu memang untuk manduduakkan adat Minangkabau ketika itu, Mak, ya? Iya. Oh. Manduduakkan dek sasuai pitua tadi, jarajak di Indogiri, baringin di Balai Gadang. Takalo adaik ka badiri di Pariangan Balai Rong Panjang. Oh, baitu. Jadi, ado urang Pariangan di situ, kalau Balai Rong Panjang itu di Tabek, minggu kapatang lah wak bahas singkek lo tu. Nan Balai Rong Sari itu indak di Pariangan lataknyo dah. Jadi, tampek manyusun adaik tu di Balai Rong Panjang, di Tabek kalau kini lataknyo. Dan sajak dahulu di Tabek juo nyo, bukan kalau kini. Ah, sajak dahulu di Tabek. Oh, di Tabek. Tabek ko, maaf, Mak, Tabek Patah, Mak? Bukan, bukan. Tabek Cubadak sabalun Kota Batusangka, sabalah suok, ah, di Tabek itu talataknyo. Tabek namo nagari, Mak, ya? Ah, iya. Jadi, Mak. Jadi, Mak, kini ko awak masuak bana ka kato pusako kali. Alam Takambang jadi guru. Iko yo luar biasa, Mak. Alam Takambang. Ambo katiko partamo mandanga Alam Takambang jadi guru ko tanganga ambo dah, Mak. Ndak tangguang-tangguang guru urang Minang ko alam, ndak urang lah alam. Iyo, tapi kan lah awak baco juo, ndak tahu amak episodenya. Asa adaik itu kan ayat Tuhan. Betul, betul. Ayat Tuhan itu terbagi dua, kawiah jo kauniah. Nan kawiah jo kauniah tu adalah nan ciek kitab, nan kaduo alam. Iya, iya. Ha, dimulai sajak dari anak Nabi Adam lah kito bahas. Sudah tu, setelah turun Iqra bismi rabbikal ladzi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alun Sabanta, Mak. Sabanta, Mak. Potong baliak, Mak. Nan disabuikan tadi bahaso sumber adat tu duo, kauniah jo alam, apo? Iyo, kauniah. Kauliah jo kauniah, kauniah jo kawiah. Iyo, yang ciek kitab nan ciek Alam Takambang, itu di rapek tadi tu, Mak, ya, diputuihan? Iyo, tapi memutuskannyo setelah Al-Quran itu kan memang bantuak itu menurunkan. Dek karano adaik itu kan talakek di tubuah urang nan iduik. Iyo, batua. Ah, diturunkan dek adat itu bahwa nan Alam Takambang jadi guru itu banamo usopung buah pun lah kawi janyo adaik, alun lelajen janyo sarak. Jadi banamonyo kawiah itu. Kawiah, ya. Ya, jadi baa namonyo tu, berguru kepada alam itu. Berguru kepada alam. sangat penting artinyo bagi masyarakat Minangkabau. Kalau mambaco pituah, jan sumbarang baco pituah tu. Bari maaf, Mak. Ukuilah alam takambang jadi guru. Lai batua apo indak? Kok ka manulih pituah-pituah baru atau nan tasimpan gai, batulkan dahulu alam takambang jadi guru. Oh, artinyo acuannyo ka alam takambang jadi guru ko, Mak, ya? Iya. Ada satu contoh ketika orang mambuek pantun, lah awak pakai sampai hari ini. Si jorong mangali lambah, babaju biludu gandun. Kok tadorong ambo manyambah, sakali gawa baribu ampun. Itu mangko dek guru amak disabuik itu adih Melayu. Kalau si jorong iko namo urang, nan dikalinyo lambah. Kalau lambah nan dikalinyo, pasti nan talacok-lacokan baraia-raia tangguang di balakang rumah atau di rusuak rumah awak. Itu nan banamo lambah. Iya, iya. Masak bajunyo biludu gandun itu. Jadi, sampiran pantun nan indak masuak di akal, nan jauah dari konteks barih pertamo, itu dianggap adih Melayu oleh orang-orang tuo saisuak. Iya. Ka amak dipesankan, kalau ado urang manyabuik pantun Melayu, ah, itu tu mah. Artinyo, di dalam pidato batagak gala pun basobok tu, nan sarupo adih Melayu, gitu. Si barimbun di Bangkaulu, ureknyo sampai ka tapian, dahannyo tibo di subarang. Iya. Buahnyo jatuah ateh batu, sikalabuak di pandakian, enggeran anak buruang nuri. Pandai manyusun nan dahulu, elok agaknyo nan kudian. Saketek ado labiah kurang. Mambuhua indak mambuku, mauleh indak mangasan, usah dibao masuak ati. Itu adih Malayu. Si barimbun, sagalo macam itu, sampirannyo tu hanya sekadar untuk mananga bunyi. Baik, baik. Jadi, Mak, kini ko cek lai, Mak, ya, nan manarik lo, Mak. Kalau disimak dari kato pusako ko, Mak, alam takambang jadi guru. Di siko menariknyo, alam nan takambang ko nyo jadikan guru, indak pelajaran doh. Kan, soalnya kan, ambo pingin mancaliak baralah kearifan niniak moyang kito, Mak. Ah, nan di baliak ko. Sebenarnya kan kalau awak yang mancaliak, berarti kan awak aktif tu, Mak. Iya nak? Iya, iya. Kan artinyo jadikanlah pelajaran alam ko, kan gitu. Iya, iya. Baco alam ko, baco alam ko, ambiak jadi pelajaran, kan gitu, Mak. Iya. Batua. Ah, tapi di siko ko dikatokan jadi guru. Ah, kan menarik ko, Mak. Baa kok ka guru posisinyo, ndak ka pelajaran. Ah, baa kiro-kiro tu, Mak? Ah, mungkin didukung oleh pituah nan sabalun itu barangkali. Kalau nak cadiak kan baraja, Wak. Iyo. Kalau nak tahu, batanyo. Kalau nak pandai kan baguru. Oh, baitu ya. Jadi, kalau untuk memahami alam tu, awak berarti ingin pandai. Tando-tando alamnyo urang. Itu iyo bana guru tu. Pado satu kali, amak bukan mengada-ngada ya, tapi amak yang menafsirkan. Datang urang geodesi dari Jakarta, dari kementerian, bahwa inyo akan menyelidiki dan meninjau. Dan saat itu ketika terjadi gempa dahsyat di Padang, Sumatera Barat. Ado pantun nan manunjuakan ka tsunami di siko, Mak Katik? Tanyo beliau. Iya, iya. Nan bakato tsunami Minangkabau ndak ado, bahaso tsunami se ndak ado dalam Minangkabau. Tapi kalau dimaknai maireh-ireh itu jo alam takambang jadi guru lai. Apo tu? Pancaringek jo batang kapeh, sarumpun jo batang dadok, tampuo basarang pado baniah, duri nan tumbuah tiok tangkai. Ingek-ingek nan di ateh, Tuhan. Nan tinggi kok maimpok galodo. Iya, iya. Galodo kok datang dari ilia, tsunami namonyo. Tirih kok datang dari lantai, Lapindo kecek urang Jawa. Iya, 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 iya. Itu kan baraja kapado alam. Batua, batua, batua. Kalau galodo datang dari ilia, itu satidak-tidaknyo kalau nan keteknyo pasang naiak namonyo. Ah, nah, wah, agak marombak aia banda saketek, ah, naiak pasang mah kecek urang gaek. Iya, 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 iya. Ah, kalau nyo gadang itu tsunami namo di urang, di awak galodo dari ilia. Nah, jadi menjabarkan interpretasi kalau bahaso kawan-kawan di kampus itu memang juo sangat-sangat paralunyo. Jan bantuak nan kini tu. Sebahagian mereka mahasiswa, makanya plesetkan tu. Lantai takambang jadi asbak. Jadi puntung rokoknyo tu sumarang sajo campak-campakan bak nan ka lamak inyo. Dek karano lantai nan kafe ko, tampek minum di Unan ko, ah, lantai takambang jadi asbak. Ah, alah, jimek takambang jadi ah, cek Mak, ya. Ado macam-macam deh, Mak. Kadang-kadang ambo tu kecek ambo, nak bagarah-bagarah lah. Tapi nan kato-kato pusako, janlah bagarah, cek ambo kan gitu kan. Iya. Sampai kato pusako ko, bayangkanlah, niniak moyang kito dulu maracik, nak, Mak, ya, mamikia, ndak main-main dah. Ah, minimal tapi ado lo urang gaek awak, amak ndak sabuik urangnyo. Masaklah padi nak rang suak, masaknyo batangkai-tangkai, satangkai indak bana rabah. Kabek sabalik buhua sentak, rapek nagari ka maungkai, rasio buhua dek rupiah. Berarti kan tahan sogok niniak mamak ari ini. Atau suko disogok, rasio buhua dek rupiah. Kalau di satiok ka mambukak buhua dibayia, satiok ka mambukak buhua dibayia, kalah randah bana mantak martabat niniak mamak awak. Iya, iya, iya. Ndak sato malah, Mak. Iya. Kalau dulu kan ndak itu pantunnyo dah. Ah, batua, Mak. Masaklah padi urang suak, masaknyo batangkai-tangkai, urang manggaro kasadonyo. Kabek sabalik buhua sentak, rapek nagari nak maungkai, rasio buhua dek nan punyo. Sia nan punyo, iyo niniak mamak, inyolah nan pantas mambukak buhua tu. Nyo nan tahu mambuhuakan. Iyalah, Mak. Kalau di urang kini, dahulu rabab nan batangkai, kinilah kendi nan baguno. Dahulu adaik nan urang pakai, kinilah pitih nan baguno je. Seolah-olah segala sesuatu alah balarian ka kawan awak di Sumatera Utara. Iya, iya. Jadilah, Mak, ya, nampaknyo, ya. Tu realitas deh, Mak, ya. Cubo baliak ka esensialnyo, baliak, Mak, ka esensi cek urang kini, Mak, ka yang mendasarnyo, Mak. Nah, alam takambang jadi guru. Satu hal nan pingin ambo tanyo, ambo cari di siko, Mak. Alam, mambaco alam, baraja ka alam, kan itu namo. Nak, ndak baraja ka tulisan doh, ndak mambaco tulisan doh. Kan caitu bana niniak moyang kito, Mak. Barati, nan harus dimiliki dek anak kamanakan dari niniak moyang kito, nan maramu kato pusako ko, Mak, untuk bisa manjadikan guru ko manjadi alam. Sabab banyak, Mak, ambo cak paratikan, Mak, urang mancaliak alam sudah, Mak. Iya. Tapi nan baraja ka alam ko, Mak, mungkin kalau jo ado, ambo maraso ado sasuatu. Kalau dak ado sasuatu tu, ndak bisa baraja ka alam tu. Antah ko salah, Mak. Ndak bisa. Antah ko salah ambo, Mak, Mak Anissa. Iya, iya, batua. Nah, kiro-kiro apo yang harus dimiliki sasuatu tadi tu, Mak, dek anak kamanakan Minangkabau ko supayo bisa baliak baraja ka alam manjadi guru? Kiro-kiro, Mak. Salah satunyo, manuruik Amak, bahasa daerah. Bahasa daerah, iya, iya, iya. Bahasa Minangkabau itu. Bahasa Minangkabau. Lah nyo agiah dek nomenklatur dek kementerian. Mata pelajaran kurikulum 2013, 2017 itu bahasa daerah. Iya, iya, iya. Di awak diterjemahkan Keminangkabauan. Ah, sinan kanainyo. Iya, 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 iya. Ndak samo nomenklatur linanyo, ndak dapek pitih lai. Kalau caro mancari pitih, ndak masuak lai dah. Bahasa daerah tu, satu contoh bahasa daerah. Barakik-rakik ka ulu, baranang-ranang ka tapian. Itu kan bahasa daerah tu. Iya, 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 iya. Baa mangko di ulu barakik? Baa kok ndak ka ilia barakik? Iya, iya. Padahal, karano di ulu padahal, itu padahal barakik ka ulu ko manyonsong arus ya, Mak, eh? Manyonsong arus. Iyo, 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 iyo. Untuak mancari aia nan janiah, untuak mandapatkan ilmu yang bermanfaat, perjuangan harus tinggi. Ndak mungkin mananti di muaro doh kalau ndak digagai ka ulunyo. Itu bana ya, Mak, ya, barakik ka ulu, ya. Ah, tu alam takambang jadi gurunyo kalau barakik ka ulu kan dengan tanago tu. Artinyo dengan tanaga, dengan persiapan fisik, moral, material, mental, spiritual, segalo macam, betul, untuk mandapatkan sesuatu, aia nan janiah, betul, mandapatkan sesuatu ilmu yang bersih, artinyo, itu Mak, harus berjuang. Ya, artinyo, Mak, mungkin di lain wakatu awak lebih pertajam lo kato nan ciek ko lah, nak. Ko panyokong neko, nak, Mak. Kan bahaso baja tu, bahaso Minang. Artinyo, kalau dibuek itu tu jo bahaso non Minang, apakah ilang makna gitu, Mak? Sangaik ilangnyo. Ah, cubo yang tadi, Mak. Baa kiro? Barakik ka ulu tadi. Berakit-rakit ke hulu, baa mambaconyo. Iya. Berenang-renang ke tepian. Jadi bahasoanyo. Itu masih agak logikanyo yang samo. Bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Kan itu kecek Elly Kasim. Di awak ndak ado kato itu doh, barakik-rakik ka ulu, baranang-ranang ka tapi sajo. Baa mangko barakik ka ulu? Karano di ulu aia nan janiah. Dapekkan aia nan janiah. Jadi, ndak ado sambuangan bahasa sakik dahulu tu, Mak? Indak. Dek Elly Kasim nyo tambah. Barakik-rakik ka ulu, baranang yo ka tapian. Sakik-sakik dahulu, basanang yo kamudian, barugi mangko balabo. Iya, iya, iya. Oh, jadi kalau andai ko yo tapaso jo, Mak, mambuka pambahasan kato pusako. Masuk kato pusako kan, Mak? Iyo. Nah, mungkin di lain wakatu patajam, Mak. Patajam, Mak. Oke, Mak, Mak pending dulu, Mak. Mau baliak ka siku dulu. Jadi, barakik ka ulu, ya. Nah, kini, ya, pertamo bahaso, cek Mak tadi, nak. Saraik-saraik, ya, untuk bisa manjadikan alam takambang jadi guru ko, ya kan? Pahami bahasonyo. Pahami bahasonyo. Nah, selanjutnyo, a lai, Mak, yang harus dimiliki supayo bisa mambaco alam ko, Mak? Iya, sudah tu baru mengamati lai. Makonyo dalam berdiskusi, ya, Mak, beberapa hari yang lalu. Sabananyo iko ko kan tanggung jawab dunsanak awak. Dari juo, juo tanggung jawab dunsanak-dunsanak kito, niniak mamak kito dari LKA. Untuak manduduakkan bahasa daerah, kalau nan dahulu tu gagal, tantu ado telaah. Tantu ado aponyo ko, mancari di ma analisisnyo tantu ado. Apo salahnyo maso lalu, apo salahnyo kini, tantu iko ditelisik baliak tentang bahaso Minangkabau ko. Ndak bisa awak manyalahkan guru-guru sajo. Atau memang iyo salah guru ko. Karano disampaiannyo adaik jo bahasa Indonesia. Berkali-kali Amak bacarito, baiak di ma-di ma. Amak sampai habih pitih 22 juta manaliti. Di Jawa itu, urang kapatang basobok jo adiak amak, anak kamanakan, adiak amak baranak, tantu kamanakan di awak ndak? Ya. Hanyo maambiak S2 di Bandung. Bicara tentang rumah gadang. Sapotong se bahaso Minang ndak dapek ni. Akhirnya ndak talok, payah angku maja ko mah, takah iko baa caro mamahaminyo. Iya, iya. Disuruah lo angku mambaco jo bahasa Indonesia. Batambah kacau adaik ko mah. Iya, betul. Pahami bahaso nan angku buek ko lah. Akhirnyo, jadi angku, bisuak dalam 3 hari ko ambo baraja jo amak di rumah lu. Cubo bayangkan, nyo paso awak untuak berbahasa Indonesia menerangkan. Iya, iya, iya. Ah, di awak mah bisa. Ndak basobok maknanyo. Baik. Nan labiah parah itu kan dari alam takambang jadi guru. Ambo nan manarik lai, Pak, Mak, apo, Mak? Yang susah dialihbahasakan. Alun takilek lah takalam, kan tu, Mak, ya? Iya, iya, di lauik jo ikan lai lah tantu jantan batinonyo. Kalau lah umpamonyo dialihbahasakan, Mak, eh, belum terkilat telah terkelam. Sadonyo banyak nan rancu tu. Ya, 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 ya. Nan labiah batuka tu bahasonyo kaluak paku. Iya, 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 iya. Kaluak paku, kacang balimbiang, tampuruang lenggang-lenggokan, bao manurun ka Saruaso. Iya, iya. Paku dalam bahasa Indonesia tu untuak atok. Betul, betul, betul. Jadi, kalau paku di awak tu lakuak pakis jadinyo. Iya, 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 lakuak pakis. Ah, itulah. Jadi, iya, iya. Amak bermohon, ya. Betul, betul. Samo-samolah, baiak dunsanak-dunsanak awak di LKAM. Iya. Jan mamanggakan egosentris awak je lai, awak mangecek santiang sorang-sorang. Baik. Jadi, satukanlah pangana awak kini basamo untuak Minangkabau ko, ha. Iya, iya. Ka dipangaan lai ko. Ka dipalapeh mereka, ya, Mak, ya? Iyo, kito teliti ulang lah, mata pelajaran tu alah sempurna atau alun. Ya, ya. Ah, kito carilah, duduakan timnyo untuak mancari kesempurnaan. Guru-guru ko ba, patuik di-TOT tu. Sabab guru nan maaja kini tu ado guru kimia, ado guru fisika. Iya, iya. Antah nama-nama se kan. Atau, punyo lai urang atau kampuang. Atau diberdayakan bana niniak-niniak mamak ko untuak jadi guru kan bisa tu nak, Mak, ya? Agak mamiliah awak. Ah, agak mamiliah awak, ya. Ah. Hebat ndak mamiliahnyo? Seluruh ketua LKAM kabupaten kota mamaco adaik jo bahasa Indonesia. Iya, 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 iya. Ah, iyolah, Mak. Ah, tu di lain sesi apa, Mak. Kini ko, ambo cubo baliak, Mak. Ah, pertamo bahaso, Mak, ya. Nan kaduo, Mak, ambo mandanga lo bahwa atau bahaso di Minangkabau tu ado nan tasurek, ado nan tasirek. Kan gitu. Iya. Ado pulo nan tasuruak. Iya. Ah, mambaco alam ko di ma duduak ka, Mak? Di nan tasurek kah? Di nan tasirek kah? Atau di nan tasuruak tadi tu? Ah, apa tu, Mak? Harus katigo-tigonyo. Harus katigo-tigonyo. Artinyo, umpamonyo, artinyo, Mak, sabanta, Mak, apa? Artinyo, untuak bisa manjadikan alam ko manjadi guru, awak harus bisa katigo-tigo tu, baco tasurek, tasirek, tasuruak gitu, Mak? Iya. Oh, gitu. Tibo raso tu. Umpamonyo awak sadang duduak di tembok rumah. Sudah tu samuik itam atau samuik padiah, samuik gata, ya, lah bajalan mandaki tonggak mambawa taluanyo. Iya, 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 iya. Ah, ko pasti ujan ari ko. Walaupun ari paneh garang ketika itu, baa mangkonyo angkuik taluanyo dek samuik ko? Atau ka ma baraja mamahami alam? Iya, iya, iya. Berarti itu duduak-duduak di ma tu, Mak? Di tasirek tu, Mak? Iya. Tasireknyo, mangalah samuik ko, konyo bao taluanyo. Iya, iya, iya. Kalau ndak ado barado, ndak tampuo basarang randah, kecek urang. Pakai itu. Kalau ndak ado nan akan terjadi, ndak ka mungkin taluanyo nyo angkuik. Iya, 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 betul, betul. Nyo takuik taluanyo kan ilang dek aia, kan ndak jadi manateh. Mangkonyo lah dinyo telotiang rumah awak. Nyo baranak telotiang beko. Oh, itu ya. Ah. Model itu. Jadi, hal-hal nan bantuak itu kan ndak cukuik dengan dibaco sajo. Ah, iya. Kiro-kiro, Mak, itu tu malah ya, Mak Sabian, ya. Artinyo, katiko niniak moyang kito mambuek dari awal sesuatu itu, nyo simpannyo pado nan tasirek, ya nak, Mak, ya? Kan, iya, berarti bisa kecek itu tu, Mak. Iya. Nyo laiakan tasureknyo jo kato pusakonyo, nyo simpan rasionyo di nan tasireknyo, kan gitu, Mak, ah? Ah, nan tasuruak dapek sorang. Dapek sorang. Nah, Oh, iko mangkonyo bao taluanyo kateh batang, Mak. Iyo, iyo, iyo. Itu nyo. Ah, berarti, Mak, niniak moyang kito menganggap bahwa seluruh anak kamanakannyo ko di balakang hari akan bisa tasirek, nyo nan tasuruak ko. Kan tu jadi, Mak? Iyo, harus. Anda artinyo niniak moyang kito bapikia bahwa setiap saat anak kamanakan anak Minangkabau ko, pasti bisa tasurek, tasirek, tasuruak ko. Kan gitu? Iya, iya. Nah, kenyataan hari kini macam apa? Ah lah, ikan kapatang tu, ah. Apo artinyo ko, Ngku? Ndak tahu ambo doh. Ndak ngarati ambo. Eh, baa manarangnyo lai kalau ndak ngarati? Ah, resep nan harus ambo pakai lai. Kalau ndak ngarati jo bahaso Minang bantuak. Wah, apo resep ambo pakai lai? Betul, betul, betul. Baa lo ka masuak ka tasirek ya, Mak, ya? Iya. Sabab ada satu contoh, Mak, buek kapatang. Kato imaik. Imaik dalam bahasa Indonesia itu pitih sadangnyo, hemat itu pangkal kaya. Iya. Kalau di bahaso Minang, ndak, imaik itu ndak pitih sajo doh. Imaik makan, imaik minum, pado tacakiak beko. Iya. Imaik mancaliak, nan ndak patuik awak caliak, kari caliak. Imaik mandanga, alun patuik itu rundiangan awak, kalau ka didanga. Iya. Imaik lo awak bakato, lah pantas ko kato iko kito kaluan, jo iko umua awak. Iya. Tu makna imaik tu, bara banyaknyo analoginyo di Minangkabau. Ndak ciek uang doh, kalau di bahasa Indonesia ciek uang. Hemat itu pangkal kaya. Iya. Di awak imaik jo barang. Gitu bana ya, Mak, ya. Ari pukua ampek baru onda lah awak basuah baru dibali. Deh, si John. Sona imaiknyo. Iya, betul, Mak. Pukua ampek ari baru lah nyo basuah. Yo, imaik bana jo barang ya, Mak, ya. Iya. Tapi bukan ndak buliah ndak disalang dinyo. Iya. Sudah onda dilapnyo kariang. Salam tajo nangku ka pai ka pasar. Pakai lah, Mak. Iya. Jadi, manjago sesuatu milik pribadi itu, Iya. ka barang sajolah bantuak itu. Iya. Ka barang sajolah bantuak itu. Apo lai ka tubuah. Jadi, Mak. Samantaro, Mak, tadi ado nampak dek Ambo mancogok di Android kito kuah. Cuman dek indak mandariang, indak tadanga dek Ambo deh. Silahkan, tadi kalau ado yang ka masuak, sarancaknyo ka 812414, sana tadanga. Di Android, Mak, kita terima, Mak, ya. Jadi, waktu kito masih ado sekitar 5 minik lagi. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manyo ko. Sabanta. Kito baliakkan dulu. Akunyo. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, iya. Jo Ni Mel ambo ko? Iyo. Awak manyimak dari tadi. Iyo, batua Ni Mel. Ado nan ka ditanyokan Ni Mel? Mumpung wakatu kito lah ampia di ujuang Ni Mel, eh. Agak talambek tadi, berarti ado minggu besok buat part duonyo. Silakan Ni Mel. Iyo. Seiring dari carito Mak Kacik tadi, Mak Kacik. Iyo. Alam takambang jadi guru. Iyo. Ambo pulang ka kampuang. Iyo. Disuruah dek urang gaek, dek amai manggaro itiak pulang ka kandang. Iyo. Itiak ko 21 ikua. Nan jantan di mungko sakali. Balirik nan nyo bajalan. Lalu Pak Haji Ruslan batanyo, ambo tamanuang mancaliak. Baa ko tamanuang kamanakan? Baa ndak amuah mamotong itiak nan iko, Pak Haji? Iyo. Iko manandokan, alam takambang jadi guru ko, pemimpin harus di depan. Di mungko, termasuk menegakkan PDRI kami dahulu, cek. Kami komando di mungko, Iyo. prajurit di belakang. Ikolah itiak nan manggambarkan cako iko, kato beliau ko. Jadi, nan batanyo ka siko, Mak Uti, dari ma asa kato, kato mandaki, kato manurun, kato malereng, Iyo. jo kato sindiran, jo kato mandata. Iyo. Mohon penjelasan yang seluasnya dari Mak Kacik. Sekian dan terima kasih. Ni Mel. Oh, Ni Mel. Ni Mel. Yo. Ambo jawab samantaro dih. Untuk saluasnyo ko mungkin di lain wakatu, Ni Mel, karano kito lah tibo di ujuang. Nah, cuman ko untuk sapinteh begini dulu dih. Nah, karano kito minggu depan, salah mau dih. Ah, minggu depan se. Ah, jadi insyaallah minggu depan wak angkek. Jadi, Ni Mel, ya. Iya, iya, iya. Ah, makasih, Ni Mel. Iya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf, Ni Mel, ya, karena memang lah tibo di ujuang. Ah, cuman dia ndak diangkek beko, Ni Mel lah masuk. Ah, iya. Minggu muko, Mak, awak cubo jawek, Mak, ya. Jadi, jadi, jadi. Dari ma asalnyo kato nan ampek tadi, ya. Kato mandata, mandaki, mandata, manurun, malereng, ya. Iya. Cuman untuk ka sarek jawek sakileh, silakan lah, Mak. Cak tu. Ah, nak lapeh lah, Pak. Alam takambang jadi guru. Iya. Kalau awak bajalan di nan data, Pak, paralu tanago kuek apa indak? Indak. Balari ge bisa, Mak. Balari gai bisa. Iya, iya, iya. Berarti kan ado alam takambang jadi gurunyo, kalau bajalan di nan data pun ndak paralu jo tanago kuek dah. Iya, iya, iya. Mangko kato mandata pun ndak paralu lo jo ekstra pamikiran nan rancak doh. Baik, baik, baik. Nah, kalau bajalan mandaki, paralu tanago kuek ndak? Iyo, batua. Sasak angok deh, Mak. Batua. Jadi, kalau ingin bacarito jo atasan, ingin bacarito jo urang nan labiah tinggi jabatan dari awak, ekstra hati-hati mambao kato nan ingin awak sampaikan ka inyo, dek karano kato awak kato mandaki. Iya, iya, iya. Takalipek lidah awak beko. Jadi, ya mungkin minggu bisuak lah salasainyo. Tapi, Ni Mel, salah satu nan jadi tando tadi, mangko itiak pulang patang itu alam takambang jadi gurunyo, jadi pitua Minangkabau, jadi ukiran di rumah gadang. Salah satu contohnyo nan Ni Mel buek tadi, itiak kalau bajalan nyo pulang patang, pasti komandan di muko. Iya, iya. Kutiko tagaduah dek jawi malinteh, atau dek urang bakareta angin, dak, maso dahulu, itu itiak tu nan jantan di muko tu akan pai ka balakang. Setelah nyo atur jo suaro kaek, kaek, kaek nyo bunyinyo, lah salamaik nan balakang, agak suaronyo ko alah, baru nyo jalan baliak ka muko. Iya, iya. Jadi, ado lo aturan-aturan di itiak tu, lai takah itu pangulu awak ari ini. Iya, iya, iya. Baiklah. Pemimpin sabagai leadership Minangkabau itu bukan bantuak pemimpin kantua. Baiklah. Kalau pemimpin kantua, anak buah bisa disuruah, bisa diariak. Kalau pemimpin dalam adat, indak bisa doh. Iya, iya. Bacaliak ka balakang ya, Mak, ya? Macaliak ka balakang. Kalau nan titiak dari ateh itu, urang ma nan buliah mamakai? Iya, iya. Jadi, Mak. Dan kutiko dima dipakai langgamnyo, memang kecek urang Koto Piliang titiak dari ateh. Tapi baa caro mampagunoannyo jo alam takambang jadi guru, nan titiak dari ateh ko, ah? Bisuak sambuang yo, Mak, dih. Ah, jadi, buliah, buliah. Awak balanjut bisuak, Mak. Mudah-mudahan Mak ado wakatu, sihat walafiat hari, Mak, ya. Kita sambuang bisuak alam takambang jadi guru nan kaduo, bagian kaduonyo. Yalah, Mak, mohon maaf, Mak, ado wakatu lah tibo di ujuang ya, Mak, ya. Terima kasih banyak untuk waktu Mak kini ko, dan insyaallah kito basuo baliak, Mak, di minggu nan ka tibo, Mak, ya. Insyaallah, amin. Yalah, sanak sudaro, sampai di siko dulu acara Petatah Petitih Alam Minangkabau, dan mohon maaf, kami belum bisa melanjutkan karena kito lah tibo di pas jam 21, ya. Yalah, terima kasih dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mak. Waalaikumsalam warahmatullahi. Yalah, sahabat, sampai di siko dulu acara Petatah Petitih Alam Minangkabau, dan selanjutnya kami sampaikan pas jam 21.